قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. وقال أبو بردة الأسلمي رضي الله عنه, айта: هي ليلة 23, 23-нчю гечени къаравуллагъыз деп айта. وقال أبو ذر والحسن деп айта, Абу Зарр да, Гьасан да айта: сиз къаравуллагъыз 25-нчи гечени деп айта. وروى بلال رضي الله عنه, Билал асгьаб айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп айтып. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламдан гелген гьадис: إنها ليلة 24, 24-нчю гечени къаравуллагъыз деп айтып. وقال ابن عباس وأبي بن كعب رضي الله عنه, булар айта: إنها ليلة 27, 27-нчи гечеси деп айтып. وأن دليل على أن آكدها ليلة 27. Амма шу 27-нчи гечени гючлендиредир, шу гечени бек къаравуллагъыз деп айтып. والله أعلم, Аллагь яхшы биледир деп айта. Асгьабалар Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа оьзюню тюшлерин хабарлайгъан заман: ай, Къадир гече шулай затлар гёрдюм деп айтып. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: мен сизин ойларыгъызны гёрдюм деп айта, 27-нчи гечеге расланып деп айтып. Ай, 27-нчи гечеге расланып гёрдюм мен сиз айтагъан затлагъа гёре. Шу ай 27-нчи гечени къаравуллагъыз деп айта. وعن النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: أنه قال: من صلى العشاء والمغرب, ким яссы намазын да, маркача намазын да жамаат булан къылса, шу ай Къадир гечеге, шу гечеси расланып тюшсе деп айта, шу адамгъа шу Къадир гечеден бир пай тийген адамдыр деп айта. ومن قرأها, يعني سورة القدر, فكأنما قرأها ربع القرآن. Амма ким шу намазларда إنا أنزلناه في ليلة القدرны охуса, шу адам Къуранны дёртден бир пайын охугъан адам йимик савап боладыр деген. ويستحب, дагъы да сюннет бола, أن يقرأها في العشاء الآخرة من شهر رمضان. Рамазан айны яссы намазны ичинде де шу إنا أنزلناه في ليلة القدرны охумагъа сюннет боладыр деп айта. لما لم يطلع الله العباد على ليلة القدر يقينا وقطعا كما أطلعهم على ليلة الجمعة وبينها لهم. Амма айтсагъыз деп айта, сизин айтагъан бир соравугъуз тувуламса дей, шу Къадир гечени Аллагьу Таала неге тангламагъан, неге халкъгъа билдирмеген, шу гече деп айтып, къалгъан жума гече йимик ва Бараат гече йимик, сыйлы гечелени танглагъан, билдирген йимик халкъгъа неге билдирмеди деп айтамсагъыз деп айта. Шунда адамлар, инсанлар шо гюнге токътап, дагъы гюнлер ибадат этмей къояр эди деп айта. Ай, шо гюн мен Аллагьгъа шо 1000 айдан сыйлы ай, сыйлы гюнню ибадатын этгенмен. Оьзюню ичинде 1000 ай этген савапдан эсе артыкъ болагъан гюнню савабын этгенмен деп айтып, оьзю сюйгенин этип, нафсы сюйген этип, шагьватлары сюйген затны этип туражакъ эди деп айта. Бизге Аллагьу Таала оьлмекни яшыргъан йимик, шу Къадир гечени де яшыргъандыр. Оьлмекни де неге яшыргъандыр? Адамлар оьлегенни биле болгъан буса, сав, мунча заман бармагъа гьалле деп айтып, сюйгенин этип, дюньяда гезип туражакъ эди. Оьлме ювукъ болгъан заманда тавба да этип, тавба да этип гетеген кюйде, тавба булан гетеген кюйде ахырына тавба этежек эди деп айтып. Ай, адамланы Аллагьу Таала къойгъандыр, даим къоркъувну ичинде турсун деп айтып. Бугюн оьлеменми, тангала оьлеменми деп айтып, шу къоркъувну ичинде ва Аллагьу Таалагъа тавба этген гьалда, Аллагьу Таалагъа ибадат этеген кюйде оьлюмню де адамлардан Аллагьу Таала айыргъандыр, ай, унутдургъандыр, билмеге къоймагъандыр деп айта, ай, билдирмегендир. وقيل إن الله تعالى أخفى خمسة أشياء في خمسة. Дагъы да Аллагьу Таала яшыргъандыр беш затны беш затны ичиндедир деп айта. أخفى رضاه في طاعته. Аллагьу Таала оьзюню разилигин яшыргъандыр Аллагь оьзюне ибадат этмекни ичинде. Аллагьгъа ким ибадат этсе, Аллагьны разилигин табар. وأخفى غضبه في معاصي. Асси ишлени ичинде Аллагьу Таала ачувун яшыргъандыр деп айта. Ассилик этген заманда Аллагьны ачувун табажакъ. وأخفى الصلاة الوسطى بين الصلاة. Орта намазны да яшыргъандыр намазланы ичинде. Муну алимлер кёбюсю айта экинни намаз деп айтып, бир-бир алимлер бар эртенги намаз деп айтып. Ай, шу заманны ичинде этилген ибадат къабул боладыр деп айта. أخفى وليه في خلقه деп айта. Аллагьу Таала оьзюню махлукъаты ичинде, халкъыны ичинде яшыргъандыр валилени, оьзюню сюеген досларын деп айта. أخفى ليلة القدر في شهر رمضان. Рамазан айны ичинде яшындыргъандыр Аллагьу Таала Къадир гечени. О саялы шу 10 да гюнню ичинде ибадатгъа бек белсенип, гечелени юхламай оьтгермеге къаст этме тарыкъ, къардашлар. روي عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال. Риваят эте Ибну Аббасдан табалакъ, разияллагьу ангьу, Аллагь рази болгъур оьзюгер. إذا كان ليلة القدر, Къадир гече болгъан заманда, يأمر الله سبحانه وتعالى جبريل عليه السلام, Аллагьу Таала Жабрайыл малайикге буюрадыр, أن ينزل إلى الأرض ومعه سكان سدرة المنتهى 70000 ملكا. Жабрайыл малайикге буюрадыр, шо Сидратул Мунтагьада кёп Аллагьгъа ибадат этеген малайиклер бардыр, оьзюню санавун Аллагьдан къайры билмеген кюйде. Шоланы арасында 70000 малайикни де алып, Аллагьу Таала буюрадыр Жабрайыл малайикге, ер юзюне тюшсюн деп айтып. Шо малайиклер булан бирче оьзю булан боладыр, дёрт байракълары да боладыр, нюрден этилгендир деп айта. Шо Жабрайыл малайик де, къалгъан оьзю булан малайиклер де ер юзюне тюшген заманда дёрт ерге шо байракъланы чанчадыр. Биринчиси де о Каъба уьйдюр деп айта. Ва бирдагъы бириси Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам къабурудур. Ва бирдагъы бириси анги Масжидул Байтул Мукъаддас, Мукъаддас деген шо Иерусалимдеги межитдир. Ва бирдагъы бириси анги Масжиди Тури Сайна. Муса пайхаммар Аллагьу Таала булан сёйлеген ерге, шо ерге де чанчадыр деп айта. ثم يقول جبريل عليه السلام: تفرقوا، فيتفرقون، فلا تبقى دار ولا حجرة ولا بيت ولا سفينة فيها مؤمن أو مؤمنة. Шо малайиклеге Жабрайыл малайик буюрадыр деп айта: «Сиз яйылыгъыз ер юзюне», — деп айтып. Шо бары да малайиклер язы яйыладыр. Гьеч уьй, абзар къалмайдыр, гьеч уьй къалмайдыр, оьзюню ичине гирмеген гьеч геме де къалмайдыр. Оьзюню ичинде бусурманлар бар, бусурман эргиши ва бусурман къатынгиши бар ерлеге гирмей къалмайдыр деп айта. إلا بيتا فيه كلب. Оьзлери, ол малайиклер гирмейдир ит бар ерге деп айта. أو خنزير, яда донгуз бар ерге гирмейдир. أو خمر, яда ички ичеген ерге гирмейдир, яда ички бар ерге гирмейдир. Ва дагъы да гирмейдир зиналыкъ этеген ерге, гюнагьлы иш этилеген ерге деп айта. Шо малайиклер, فيسبحون ويقدسون, ол малайиклер тасбигьлер этедир. «Ла илагьа иллаллагь» деп айтадыр. Ва Аллагьу Тааладан гюнагьларын гечмекни тилейдир бизин умматгъа деп айта. Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны умматындан деп. حتى إذا كان وقت الفجر, танг билингенче, эртен намаз болгъанча шолар гюнагьлардан гечмекни тилейдир деп айта. Амма эртен болгъан заманда, يصعدون إلى السماء, булар гётериледир кёкге багъып. فيستقبلهم سكان سماء الدنيا. Буланы къаршылайдыр дюньяны кёгюндеги малайиклер. Ва сорама да сорайдыр: «Сиз къайдан гелесиз?» — деп айтып. فيقول, олар айтадыр: «كنا في الدنيا, биз болдукъ дюньяда», — деп айтып, бугюн. لأن ليلة القدر, бу гече Къадир гечеди. Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам умматына. О заманда ол кёкню малайиклер айтар деп айта. فقال سكان سماء الدنيا: ما فعل الله بحوائج أمة محمد صلى الله عليه وسلم؟ Мугьаммад пайхаммарны умматындагъы бусурман адамланы гьажатларына Аллагьу Таала не этди деп айтып сорардыр, сорайдыр о дюньяны кёгюндеги малайиклер. فيقول جبريل عليه السلام, олагъа жавап бере туруп Жабрайыл малайик айтар: إن الله غفر لصالحين وشفعهم في طالحيهم. فترفع الملائكة. О заман айтар Жабрайыл малайик: «Оланы яхшыларына гюнагьларындан гечди Аллагьу Таала. О яхшыларына да ихтияр берди гюнагьчыларына шафаат этмеге», — деп айтып. О заманда дюньяны кёгюндеги малайиклер тавушларын гётерип, Аллагьу Таалагъа тасбигьлер этер, Аллагьу Тааланы макътар ва шюкюрлер этер деп айта, бизин Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны умматына берген савгъатлар саялы деп айта. Гечмекликден ва Аллагьны разилигинден де. Сонг бу дюньяны кёгюндеги малайиклер булан бирче гётериле туруп, экинчи кёкге гётерилер, шолай етти де къат кёкге гётерилер деп айта булар. ثم يقول جبريل عليه السلام, сонг Жабрайыл малайик айтар дей: يا سكان السماوات الأرض، السماوات، ارجعوا، فترجع الملائكة كل سماء إلى مواضعهم. Жабрайыл малайик айтар деп айта: «Гьей кёкню малайиклери, сиз къайтыгъыз оьзюгюзню ерлеригизге», — деп айтып буюрар деп айта Жабрайыл малайик. Булар гьариси оьзюню ерине тюшер деп айта. Бу Сидратул Мунтагьада Жабрайыл малайик булан гётерилген малайиклер оьзюню ерине етишген заманда, о уьстдеги Сидратул Мунтагьадагъы ердеги малайиклер бары да айтар: «Сиз къайда эдигиз, къайда барып гелдигиз?» — деп айтып сорар дей. فيقول سكان سدرة المنتهى: أين كنتم؟ فيجيبون مثل ما أجابوا. Биринчи кёкню малайиклерине жавап берген кюйде айтар деп айта: «Биз дюньяда болдукъ», — деп айта. Шо заманда Сидратул Мунтагьада бары да малайиклер тавушларын гётере туруп тасбигьлер этер. Аллагьу Таала макътавлар этер. Шоланы тавушун эшитер деп айта Маъва деген женнет. Сонг эшитер, Наим деген женнет эшитер буланы тавушун. Сонг Адн деген женнет эшитер буланы тавушун. Ва дагъы да Фирдавс деген женнетде эшитер деп айта буланы тавушун. Буланы тавушун эшитген заманда, булар да тасбигьлер этген заманда, Арш эшитер деп айта буланы тавушун. О заманда Арш тавушун да гётерип, Аллагьу Таалагъа тасбигьлер этип, «Ла илагьа иллаллагь» деп айта туруп, Аллагьу Таалагъа макътавлар эте туруп ва шюкюрлер эте туруп, бизин Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бизин умматгъа берген ниъматлар саялы шюкюрлюк эте туруп, Аллагьу Таала айтар деп айта, нечакъы бек биле буса да, нечакъы бар затны биле буса да: «Гьей Арш, неге гётердинг сени тавушунг?» – деп айтып сорар дей. فيقول إلهي بلغني أنك قد غفرت البارحة لصالح أمة محمد صلى الله عليه وسلم وشفعت صالحها في طالحها. Гьей Есим Аллагь, магъа етишди, тавуш гелди. Бу гече сен Мугьаммад Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны умматына яхшыларын гюнагьларындан гечди деп айтып, ол яхшылагъа да ихтияр бердинг шафаат этмеге яманларына деп айтып, шу саягъа макътавлар этемен деп айтды. فيقول الله تعالى, Аллагьу Таала айтар: «صدقت يا عرش. Герти айтасан, гьей Арш», – деп айтар. ولأمة محمد عندي من الكرامات ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. О заман Аллагьу Таала айтар о Аршгъа: «Мени Мугьаммад Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам умматындагъылагъа гелмеген уллу яхшылыкълар, сыйлыкълар бар», – деп айтып айтадыр. وقال إن جبريل عليه السلام إذا نزل من السماء ليلة القدر لا يدع أحدا من الناس إلا سلم عليه وصافحه. Жабрайыл малайик ерни юзюне тюшген заманда гьеч бусурман адам къалмайдыр деп айтып, салам бермеген ва къолун алмагъан деп айтып. Жабрайыл малайик шо бусурман адамланы, шо гече юхламай ибадатын оьтгереген адамланы къолуна алып, саламны берип гетедир деп айта. وعلامة ذلك اقشعرار جلده وترقيق قلبه وتدميع عينه. Шуланы да аламаты шо Жабрайыл малайик къолун алгъанны, салам бермакълыкъны, къаркъарасы къартылламакъ, юреги къартылламакъ, гёзьяшдан яш акъмакъ деп айта. ولهذا روى أن النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: كان مهموما لأجل أمته. Оьзюню умматына къыйнала туруп, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам токътагъан заманда فقال الله تعالى, Аллагьу Таала: «يا محمد، لا تغتنم, сен къайгъырама, فإني لا أخرج أمتك, мен сени умматынгны тюшюрюп чыгъармажакъман дюньядан, гьатта пайхаммарланы даражасын бермей туруп», – деп айта. ولذلك أن الأنبياء عليهم الصلاة والسلام تنزل عليهم الملائكة بالروح والرسالة والوحي والكرامة، وكذلك أنزل بالملائكة على أمتك في ليلة القدر بالتسليم والرحمة مني. Пайхаммарлагъа мен йиберемендир Жабрайыл малайикни, элчиликни йиберемен, вагьйу йиберемен ва сыйлыкълар йиберемендир. Сени умматынга да мен Жабрайыл малайикни йиберип, гьарисине салам бермакъ, шо да Жабрайыл малайик йибермакъ, шо даражагъа етишмакъдыр. Сени умматынгны мен сыйлайман, шол даражаны берип, пайхаммарланы даражасын берип деп айта. Ва саламатлыкъ, рагьмулар берип менден деп айта Аллагьу Таала. Аллагьны рагьмусу болсун, я Аллагь, барыбызгъа да. والأمارة في أنها ليلة القدر. Къадр гечени аламатлары нечик билинедир? أن تكون ليلة طلقة وسمحة لا حارة ولا باردة. Ол Къадр гече парахат гече боладыр, ел болмайгъан, авазлар болмайгъан, ел болмайгъан ва сувукъ, исси болмайгъан гечедир. Ва дагъы да айтыла, итлени тавушу эшитилмежек деп айта. Итлер гьапламайгъан гече болажакъ. Ва тангына гюн де чыгъажакъ, оьзюню гюн чыкъгъан заманда шавлалары гёзлерин авуртмайгъан кюйде деп айта. وتكشف عجائبها, ону ажайып затлары да ачылажакъ Аллагьны сюйген къулларына, Аллагьны валилерине. Ва Аллагьгъа ибадат этеген къуллагъа Аллагьу Таала оьзю сюйген къулларына, бусурман адамлагъа гёрсетежек деп айта. Шу гьаллар болунажакъ, шу пайлар тийилежек Аллагьгъа ювукъ болгъан къуллагъа деп айта. Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь, бизге де шу Къадир гечени гёрюп, шуну ибадатын этмеге. Аллагьу Таала бизин тутгъан оразаларыбызны, гьар бир этген ибадатыбызны Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь. Ахырында ибадатны кёп этмеге Аллагь насип этсин. Башында этмедик буса да, ахырында этмеге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.